Ai, talga utum ma darabu fi Lau. Dauda bas fi Lau. We are Dauda yot fi Lau. Chek ka gat. Al bamut fi mal dak. Da Lau. Da ma Nuer kulu. Da ma Gajok. Da ma Gagwang. Da ma Gajak. Da ma Lak. Da ma Jegei, da ma Bul, da ma Nyuong. Da ma Gawer, da ma Pangak. Da Lau barau. That's why I'm in full support in this terminology that the decision will be made by Lau. That anona nas tanin fi social media, we should go quiet. Do not support the war. Mi jiran Nasir, do not support the war fi Lau. Mi jiran Gawer, do not support the war. Don't tell them to fight. Don't tell them to fight because fi Gawer, ma fi shakala fi Gawer. Ma fi shakala fi Pangak. Ma fi shakala fi Bentiu. Ma fi shakala fi Nasir. Ma fi shakala fi Ulang. Ma fi shakala fi Maiwut. Ma fi shakala fi Longechok. Fi aradi ta Shuluk kulu. Ma fi shakala fi Panyikang. Ma fi shakala fi Fashoda. Ma fi shakala fi Manya. Ma fi shakala fi Makal County. Mi e dung Salva Kiir, de munu al ma fi ma Salva Kiir? Nuer kulu gaid ma Salva Kiir. Mi e dung Salva Kiir, that we will support the war fi Lau. That's gaid shaga kok jang. Mi shana kok jang nga kan kok jang. Look around you, fi community bitak de munu al ma bau? Mi e dung kok, that shana kok jang. Look around you. Look around you within your community. Look around you before you go to Lau, that Lau we are here, the gaid shaga kok jang. Mi e jiran Nasir, kun foj wenu? Kun foj wenu? Kun foj ani. Jelle kayal ga Salva Kiir. So, lo kun foj gaid dor ma Salva Kiir, Lau zatu bi dor ma Salva Kiir. Lau zatu bi dor ma Salva Kiir. Mi e jiran Gajak. Mi e jin Gajak. Gani kier gani, Lol Garkwat. Lol Garkwat gaid dor ma Salva Kiir. So lo Lol Garkwat gaid dor ma Salva Kiir, jelle kayal ga Salva Kiir, Lau zatu bi jel kayal ga Salva Kiir. Mi e jiran Gawer. Mi e jiran Gawer. William Garjaz jani. Mi e jiran Pangak. William Garjaz, former spokesperson ta SPLA-IO, jelle kayal ga Salva Kiir. So lo William Garjaz jelle kayal ga Salva Kiir, Lau zatu bi jel kayal ga Salva Kiir. Mi e jiran Bentiu. Riek Machar a gadun. Taban Deng Gai jani. Taban Deng Gai jelle kayal ga Salva Kiir. So lo Taban Deng Gai jelle kayal ga Salva Kiir, Lau zatu bi jel kayal ga Salva Kiir. Mi e jin Tet. Olony jani. Olony jelle kayal ga Salva Kiir. Ashan Olony jelle kayal ga Salva Kiir, Lau zatu bi jel kayal ga Salva Kiir. Salva Kiir e kwar Junub Sudan. Whether we like it or we don't like it, e kwar Junub Sudan. War, the decision will be made only by Lau. Let's leave decision into Lau hand. That's why I'm in full support. Ken men lat ga Lau ga that. Utum nas tanin del kulu, shh. We will make decision as Lau. Mi e kor, or mi e rach. We will make that decision. Lana Lau bi kalam. Lau bari bi kalam. Lau da nas mutalimin. Lau da ma yal sukarin that will be told that do this and do that, do this. Dauda ku yot, yot da urun lo darabu silah de. De kalam yom de ga non amalu fi Nasir. Yot Dauda. Dauda wak. Yot Dauda. Darab silah de. Darab silah de. De kalam ta Nasir cha talata. Changa cha Dauda yot Nasir. Cha call for Nasir. Kor ka Lau le Nasir. Cha Nasir bok rienal. Nuer gadain bede. Ugalu de shakala ta Nuer. Kor Nuer ga jang. Nasir rena paying heavy consequences. De anona ga kulu yo gal le Nasir fi social media. We are yot Dauda. Jang chiki nyet. Akam Nuer ga jang. We said all of that. But changa cha Dauda yot Nasir. Surprise. Nuer kene ni ben. Ma fi Nuer ja. Gaat Nasir ca ga bang rei riek. Lau de shakal kalas. Shakal a Lau shakal bi male, shakala de ma shakal fi Nasir. Koro ja tere Lau ga gwa. Lau today, if they make a peace decision, ce dual. Ci kene hon. They came this close of going to Juba, but lack of support. Lack of support. Ma fi Nuer gabut bele ta Denka, yom wahid. Lau misik mugata bita Denka. Pujut, Pujut, Pujut. Lau misigu mugata bita Denka. Sib kalam bita Nasir de. Nasir ma wasal bi mugata bita Denka. Gawer ma wasal bi mugata bita Denka. Nuer kulu ma wasal bi mugata. Lakin Lau wasal bi mugata bita Denka. Misik Pujut. Fadal Mading Bor bas. Lo kan fi support. Lo kan fi support from other Nuer, kan nas gaidin fi Juba lele. Kan Lau gaid fi Juba lele. Lakin ga Lau ga ca ga bang rei riek. Ca ga bok rei nial, ca ga displace. Lucky enough, aba tiaga. So a lele de, Lau will make a decision. That's Mabordol. Ma gaat SPLA-IO bigga nyur bigga ruac. Ala gaat loge. Don't take it like a coward ol ca na ca ke kok jang, no. Kan ke kok jang. Kan ke kok jang. Kan ke kok jang. Ci kene hon. Lakin ma fi support. So why you fighting the war that you will lose tomorrow? You will lose your people tomorrow for nothing. Lo Salva Kiir bi god bi kursi, kede bi god bi kursi, de mushkila ta Junub Sudan kulu. Ma lom ngana Salva Kiir, Salva Kiir bi nig nas kulu. Ma fi nas tani bamshi le Salva Kiir, u fi nas tani bi gul le ma tamshi le Salva Kiir. Salva Kiir wud jang ne, u nas kulu, Nuer kulu mashi ma Salva Kiir. De ma haja kwes. So ban rol wek fi social media ini de. Ban rol wek fi social media ta dung kor fi Lou ini de. That's gaid bigga years. Bane bang tet Lou barau bas. Lou will make that decision. Ai decision, ai decision aba kan Lou ga lo decision kor, we will support it. Lo de shakala, we will support Lou. Lo de salam, we will support Lou. Leave Lou alone. Let's mind other business. Kor janu, kor shunu da ba jak, now, kawaja gal shunu, run today. Run today, so tomorrow you will fight. Run today, so tomorrow you will fight. Nuer kene dual garan. Ca koter, but lack of support. Nuer gaid shakal bejai, fi Nuer gaid alab film ma Salva Kiir. Teg Nuer meter kor bejai fi Nasir, u fi Nuer gaid alab film ma Salva Kiir bi mal tani. Yala beji bugul le nga e kam jang Nuer. No, ce kam jang Nuer. Haja de fadal asas. Yal ta Shuluk de kan gaid fi Lou shalu man. Agwelek kulu shalu bara. Til la gatet fi jo Lou ini mafi. Yal ta Denka kulu shalu. Nas de fadal fi Lou de, ke gaid Lou ga bas barau de. So without a wiyot fi Lou ini de, bi ro nak. So if you going to fight, make that decision, make that decision. Wi ro nak, bi ro nak ke decision betak. Ci ro bi nak ke dung decision beta Doctor Okuny, or ji Nasir, or ji Bentiu, or ji, no, no, no. That's why I like this. Bia ro nak, wi ro nak fi Lou ini de, bia ro nak ke decision me ca kan Lou. That bia ro nak. Kamu Bordol. Will not come from Nasir. It will not come from Deng Tong. It will not come from Gatkuiet. It will not come from me. It will not come from nobody. It will come from you. But what we will do as other community, whatever decision you make will be supported. Bia kan decision dung kor, ba i support e Nuer dial. Lo de decision bita salam, ba i support e Nuer dial. But de dung Salva Kiir, sal shana kok jang, no. Nuer community kulu ba u kulu. Mi dung kok. Lo de kalam biu de ba u community kulu. De munu le ma mashi ma Salva Kiir? Nga shi jel ke Salva Kiir? No, ca rot bi näk ke kain ni bang fi social, ca gat bi näk ke kain ni bang fi social media. Fi 2013, kor Nuer ke jang ca tera go. De kan de cek la yom da de, shal bas one week, utu masuk al Nile kulu, lana kam Nuer ke jang. Lakin alela, min 2025, you fighting this war and you gaining nothing. Le? Lana ce kam Nuer ke jang, kam Nuer ke Nuer. E kam Nuer ke Nuer. Fi nas al ma der Riek Machar. Those who don't like Riek Machar, do not give them a chance. Don't send them to Denka. Don't send them to SPLA. Lana min ladita, lazim Mabordol bolog, lana Mabordol jela kela Salva Kiir. Mabordol indu mishkila ma Salva Kiir, ma Riek Machar, personally. Personally. If you fight Mabordol fi Lou ini, you will send Mabordol to Salva Kiir, and he will be supported by Salva Kiir to kill his own people. U ma barafu. Lana indu personal. If you fight those Banaro gani kiare, they have a personal ma Riek Machar. If you shut them away, they will go to Denka, they will go to Salva Kiir, and tomorrow Denka will support them to come kill people. Use your mind. Don't give that opportunity. If I were you, go deal with your problem. Nuer je te ke riek. Sib kalam al katir ba kalam ne dung Junub Sudan palaje, Nuer je te ke riek. Go settle down, talk like Nuer community. Nuer used to talk. Talk like Nuer community. Solve your problem. Solve your problem. Cua ro look. Ma ta tarad nafsak, min ma ta gul, ca i kok i jang, ca i kok i jang. Kalas, bigi rieng i jang. U jang bidi lom sila, bidi lom zakira, bigi lui rai loga ri ga jok bana ro nak zede. You turn the political, you give them opportunity to kill you. You give Denka opportunity to kill you. You give Salva Kiir opportunity to kill you. Now, kuma Junub Sudan, kuma ta Junub Sudan. Weje je ce kuma ta Junub Sudan. Begeru, begeru. Lakin begeru yom tani, ma begeru alela de. Solve your problem at home. Ci te ke riek mi di jin Nuer. Lana dawda saket fi beled ta Nuer, te darab talga tawke de, Nuer bu shakal barau. Yen Nuer ke Nuer. So what is the use of that war? Who will benefit from it? Only Salva Kiir ma Denka. Only Salva Kiir ma Denka that will benefit from it. No. Gar cek lakin bana ro nak, bana ro. Ca kor de ter bang Nuer, kam Nuer ke Nuer sil rac. No. You have to talk. Talking solve problem, not to, no.